Маршал да шуга, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. Республика денца дийза паччахьалкхен совгӀаташца белгалбаьхар ГӀалгӀай мохк дегӀабоалабеш толамца къахьегараш. Перинатальни центр хьалъяра болх а, цу декъе нийслуш дола кхоачам боацараш дувцаш дар мехкдас кулгалдеш дӀадихьа вӀашагӀкхетар. Тахан чакхъяьр Россера меттала доазол арахьара доакъашхой болаш республике дӀайихьача парашютах йолча яхьарах. Республика ди дездеш дола цӀай гаргагӀертарца ГӀалгӀай мохк дегӀабоалабеш толамца къахьегараш паччахьалкхен совгӀаташца белгалбоахаш дола вӀашагӀкхетар дӀадихьар тахан мехкдий администраце сийлен зале. Царна юкъе ба паччахьалкхен болхлой, дарбан викалаш, юристаш, хьехархой. Лоацца аьлча, къаман хьал бебаш доацаш мел бараш. ХӀаьта ший аргӀагӀа уж декъала боацаш Евкурнаькъан Юнус-Бека кердадехкар бахархой къахьегамца мехка хинна хувцамаш. Сегодня мы видим, что республика продолжает своё развитие. Прошедший год не был исключением. Мы довольно серьёзно поработали и по праву попали в двадцатку регионов России, заняли 11 место как эффективного управления, но и бесспорно как развивающийся регион. Не всё из задуманного удалось осуществить, на это тоже есть причины. Тем не менее, мы видим, как преображаются у нас и города, и сёла. Растёт благосостояние людей, уменьшается, хоть не так, как нам хочется, но тем не менее безработица сокращается, ну и сокращается дотационность республиканского бюджета. Высокими темпами идёт строительство жилья, школ, детских садов, больниц, поликлиник и спортивных сооружений. Но при этом надо подчеркнуть, что довольно высок объём частных и других инвестиций в бюджет, вообще в инфраструктуру республики. И по темпам объёмов частных инвестиций мы тоже находимся в двадцатке регионов Российской Федерации. Почти решены глобальные проблемы для жителей оползневой зоны. В этом году мы завершаем второй этап, и как таковая оползневая зона для нас не будет уже существовать. И вторая такая глобальная наболевшая тема для населения — это вынужденные переселенцы. В этом году завершается эта программа, и все вынужденные переселенцы, которые нуждались в жилье, получат комфортное, хорошее жильё. Или же те, которые не попадают под жильё, они получат по объёму квартир, получат сертификаты. Я вас всех благодарю за вашу работу, за ваш труд. И, естественно, ставлю вас всех в пример жителям республики и надеюсь, что мы в дальнейшем успешно будем все задачи, которые перед нами стоят, выполнять. Вай республике хьалъеш йола перинатальни центр йиллача хана йистеяккхар керте лоацаш дар Евкурнаькъан Юнус-Бека кулгалдеш дӀадихьа вӀашагӀкхетар. Цу метте ладийгӀар мехкдас цу хьакъехьа дӀахьош бола къахьегам бовзийташ йолча докладага. ГӀишлон белхаш цу гӀулакха лаьрхӀа белгалъяьккхача графикага тӀехьадувцаш да. ХӀаьта кхетаче доакъашхоша довзийтар из кхоачам боацараш юстара даккхара де дезараш. ХӀаранега ше ладийгӀачул тӀехьагӀа Евкурнаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар цу гӀулакха бехктокхаме болчар цӀенхашта къахьега дезарг. Кердадоаккх республике хьалъеш йола перинатальни центр 130 сага цхьатарра дарба де аьттув болаш хургйолга. ГӀишло хьалъэтта яьннай, кхоачашде дезаш да цар да чура белхаш йистедахари, гонахьарча доазон тӀа лостам бари. Челюстно-лицевой оалача хирургий говзанчаши, иштта Россера еррига субъекта цергий лораши цхьана вай республике дӀайихьача Еррига российски Ӏилман-практически конгресс. Цига дакъа лоацаш бар церга лорий толашагӀа бола говзанчаши, лорий дешарагӀа йолча лакхерча учрежденех викалаши. Юстара баланзар цу гӀулакха паччахьалкхен лорий организацера кертера лораша. Наьха унахцӀено лораеш дӀахьош бола къахьегам республике хӀара ден совбоалаш бале а, цу декъе кхоачам боацараш нийслуш хилар белгалдаьккхар цу вӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш хиннача Евкурнаькъан Юнус-Бека. Дувц Пхьугой Мадинас. Артис-Плаза актови зале гулбенна, эрсий меттала аьлча, челюстно-лицевой хирургий говзанчаши, иштта Россера ерригача субъекта цергий лораши. Конгресс хьалхашка латта декхар да хирургически операцеш яра болх дӀахьа безар. Евкурнаькъан Юнус-Бека аьлар, форум болх чӀоагӀа беркате хилар дог доахаш я аьнна. Иштта мехкдас белгалдаьккхар вай республике унахцӀенон сфера кертерчарех цаӀ я аьнна. Цудухьа вай мехка хӀара вахархочоа ханзарча лорий гӀо де аьттув хургболаш Ӏаламате дукха къахьег. ХӀаьта цу балха декхал мехкдаьнна хетачох лорий квалификацеца ювзаеннай. В республике проводятся довольно серьёзные мероприятия по наращиванию потенциала как объектов, так и потенциала и профессионального по линии здравоохранения. Мы и в прошлом, и позапрошлом году, и в этом году сдали ряд ключевых лечебных учреждений, которых никогда в республике не было. Мы в этом году сдаём перинатальный центр, сдаём детскую больницу, она первая детская больница вообще в республике, с учётом такой рождаемости и всего остального. Мы только в прошлом году сдали детскую поликлинику, которая тоже была в таком приспособленном помещении. Ряд направлений сельских амбулаторий, ну и другие. Но самое главное, что мы наращиваем потенциал вот таких узких направлений, как та тема, которую вы сегодня, вчера, сегодня и завтра будете обсуждать здесь. И мне приятно, что мы с каждым годом видим рост наших специалистов и видим отзывы населения. УнахцӀенон даькъе Ӏаламате дукха къахьийга дале а, доагӀача боараме лорий гӀо дар хаттар а, иштта цу балха эшаш бола кхоачам Ӏалашбер дош хӀанз а чоалхане латт. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар уж кхоачам боацараш юстардаха вӀаштӀехьа мел доаллар де деза аьнна. Дукха хӀама кхоачашдаьд, дале а хьалхашка латта декхараш кӀезига дац. Мы у себя проводим с помощью ФСО, в том числе, социологические опросы ежеквартально и даём оценку ведомствам. Я вам скажу, что по линии Министерства здравоохранения с каждым опросом шкала недовольства, она становится всё ниже и ниже. Мы после этих опросов делаем довольно серьёзные разборы, в том числе опираясь на муниципальное образование, и на порядок лучше как вопрос по качеству обслуживания, лечения, так и по отношению докторов там, или там персонала к пациентам. Это очень важно, и здесь мне хочется сказать в первую очередь нашим врачам и министру большое спасибо за то, что они всё-таки эту работу хорошо проводят. Бесспорно, Алексей Юрьевич, вам огромное спасибо, вашему коллективу, вашим коллегам. Мы не только здесь сегодня собрались, здесь на конгрессе, а вообще постоянно взаимодействуем. Конгресс болх йистебаьлча Евкурнаькъан Юнус-Бека лоаман ГӀалгӀайчен баттох тӀахьехар беррига хьаьший. Мехкдаьнна хетачох, Къилбаседа Кавказе эггара хозагӀа йола моттиг ЖӀайрахьа район я. Пхьугой Мадина, Ганинаькъан Муслим, Парчанаькъан Ахьмад, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай Республика ший къаьстта паччахьалкхе йолаш вӀашагӀъелла кхоана 24 шу да из. Ховш ма хиллара, Россе чу мел йоагӀача регионашта юкъе эггара къонагӀа йола паччахьалкхе я вайяр. ХӀаьта ди-денгара мел дола вай мехка хулаш дола хувцамаш зийча, кхыдолча мехкашта тӀехьаюсаш яц вай республика. Укх шера вай мехка хьалъеш а, хьалъяь а мел йола социальни лоархӀаме объекташ йовзийташ я Дебарнаькъан Хадий сюжет. Россе эггара къонагӀа йола республика отта йолаелар доацача хӀаман тӀара. Цу хана денз 24 шу даьннад. Таханарча дийнахьа ГӀалгӀайче яхаш а дегӀайоагӀаш латт. Вай республика сурт хӀара денна эргадоалаш да, ший бахархой дегаши бӀаргаши гӀоздоахаш. ДӀадахача шера республика ди доккхача совгӀаташкара дӀадоладелар. 4-ча июне ший наӀараш хьайийллар кердача поликлинико. Цу чу мел эшаш бола лорий кечам ба, цул совгӀа дарбанче аьттув балар 250 саг балха моттигашца Ӏалашве. Цудухьа Наьсарерча лорий цу дийнахьа гӀала берригача бахархой санна ши цӀай дар. Хьадийллар 12 этажах латта дукха квартираш йола барт цӀа. Везде большие подъезды, большие, огромные, можно сказать, балкон уютный. Вообще, вы сами видите, да? Керда объекта цӀай хилар шоллагӀча дийнахьа а. Мехка столице хьайийллар спортивни сийле аллей, хӀаьта Наьсар-Керте Ледовый дворец. Республика бахархошца цхьана из цӀай дездеш хилар цӀихеза спортсменаши Россе, дунен хоккеисташи. Хоккей — любимый вид спорта буквально всех возрастов, но особенно этим будут довольны дети, конечно. Они будут заниматься и хоккеем, и фигурным катанием, и это для них будет большая-большая радость. 18 этажах латта кагирхой а, даь-наьна гӀо доацаш дисача боашта лаьрхӀа ши цӀа хьадийллар Наьсар-Керте. Керда шу хила дукха ха йиса яцар МагӀалбике, Наьсаре, Яндаре торжественни хьале дукха квартираш йола цӀенош хьадийллача хана. Укх шера тӀеххьара кердача фусамашца Ӏалашбар Нохчий Республикера баха а баьхка нах. 20 шу дар уж дезалаш шоай тховкӀийленах хьегаш лел. Я до этого момента 22 года ждал, что у меня появилось жильё. Я очень доволен и благодарен. Жильё хорошее, условия нормальные. Мы очень довольны и рады. УнахцӀенон даькъе бокъонца дола цӀай хилар республикерча бахархошта укх бӀаьсти. 18-ча марте хьайийллар унахцӀенон ши объект: кхайкура духьалара диспансер Душлакъ-Юрте, эндокринологически Магасе. Хьалхаръяр башха дарбан комплекс я, 20 сага лаьрхӀа пансионат йолаш. Цхьан хана цу чу дарба де аьттув ба 300 унахочун, хӀаьта оперблоке, реанимаце 79 унахочоа лаьрхӀа моттиг я. Здесь очень комфортабельные условия, в частности, в каждой палате есть душевая, санузлы, умывальники. В отделении предусмотрена столовая, буфетная. Никуда больным, в принципе, выходить не надо. Дехьа-сехьа Малха гӀала лораеш ши алан латт, юкъе чӀаьпилгаш бе доахкаш йоӀ. Цу сурто белгалду, мел чӀоагӀа хьаьший тӀаэцара тӀера да вай къам. Мехка столице боагӀаш бола хьаьший тӀаэцаш я керда культурно-архитектурни гӀишло «Алани коанаӀараш». Уж хьайийллар дӀадахача шера декабрь бетта. Цу объекта гӀишлон балхашта терко еш хилар республика кулгалхо. Цо амар даьдар, коанаӀараш вай къаман истори белгалдоаккхаш хилийта, аьнна. Для Магаса это будет вот так называемая визитная карточка «Аланские ворота», которая обозначает смысл и историю этого города. Культурни мах болаш духхьал цхьа объект яц вай мехка тӀехьарча шера хьайийлла. Малха шахьар хозаеш да той-цӀаи берий культурни дегӀахара центри. ДӀадахача аьхки эксплуатаце дӀаделар Лохерча Ачалкхе культуран цӀа. Наша школа, какая она светлая, большая, прекрасная, как мечта. Дешара сфера тӀехьаюсаш яц вай республике. Шоай наӀараш хьайийллай ГӀалгӀай паччахьалкхен университета керда корпусо, кхаь школо, Алкуме, КӀури-Юрте, иштта керда дешара шу дӀадолалуш Наьсаре номер 1 йола дешара фусам хьайийллар. Цо аьттув балар вай республике хоадаме кхаь смена дешари цхьацца метте ши смени юстаръяккха. Керттердар да кердача заведенешка дешаш бераш дукха хозагӀа а, аттагӀа а хилар. Тут система переходных классов. В старой школе один кабинет был. Две смены в одном кабинете, каждый урок в одном кабинете. Та школа была маленькая. Дукха ха денз хьежаш хинна совгӀат хилар берий бокъонаш лораяра дийнахьа Пхьилекъонгий-Юртарча зӀамигача бахархошта. Царна шоай наӀараш хьайийллар «Фаьра хьазилг» цӀи йолча берий фусамо. Юртара хьалхара берий цӀа 220 бера лаьрхӀа да. Вид, конечно, великолепный. Надеемся, что будет также в дальнейшем. Очень красиво, просторно. Я всех нас сегодня поздравляю с этим событием, всех жителей Плиева, матерей. Желаю здоровья, счастья. В этом году мы сдаём ещё четыре детских садика, насколько мне память не изменяет, и 21 школу. 21 школу. Это большой, огромный плюс. Это новые, снесённые старые, и на месте построены новые школы. Вот представьте, сколько объектов только по линии образования мы в этом году сдаём. Конно-спортивни школа хьайийллар Эльдар-ГӀалий тӀа. Укхаза Ӏаламате йоккха терко ю ДЦП диагноз йолча берашта, царна лаьрхӀа иппотерапи еш. Иштта теркал ца еш дитанзар республике берий салаӀар а. Жайрахьа унахцӀенон «Аьрзи» лагере ахкан сезон йолалуш, укхаза керда корпус хьайийллар. Берашта лаьрхӀа хьайийллай йиъ ахкан майда, бассейни ловзара зали. Укх хувцамашта Ӏаламате раьза хилар бераш а, воспитателаш а. Благородным будь всегда! Благородным будь всегда! Раз, два, три! Раз, два, три! Да здравствует Арзи! Да здравствует Арзи! Цул совгӀа ер шу белгалдаьлар кердача шин промышленни предприятеца. Август бетта МагӀалбике хьайийллар шуран продукци арахецара комбинат. Из доаккхал де йиш йолаш я экологически цӀена продукцеца. Цул тӀехьа 2 бутт боаллашехь Ӏаьлий-Юрта ший наӀараш хьайийллар берий кхачан комбинато. ХӀаьта укх шера вай республике 12 миллиард инвестицега хьайийллагья кхы а дукха предприятеш а, объекташ а. Дебарнаькъан Хади, «Керда хоамаш». Алани майдан тӀа БартгӀала уллув кхоана дӀаяхьа лаьрхӀ республика ди дездарах хетаяь йола кертера мероприятеш. ЛоӀам мел болча дакъа лоацаш шахматни турнир дӀаяхьа лаьрхӀ республика кулгалхочун администраце уллув. ХӀаьта цига вӀашагӀ мел кхийттачоа лаьрхӀа гӀалгӀай къаьнара иллеш доахаргда цӀихезача вай артисташа. Алани майдан тӀа дӀахьоча концерте дакъа лоацаш хургба Къулбаседа Кавказера баьхка хьаьший. ХӀаьта из деррига гойташ йоккха экран хургья. Цул совгӀа цу массадолча хӀаман ма ярра трансляци ергья тха телерадиокомпане. Цига Алани майдан шоай гойтам оттабе лаьрхӀ цӀихезача суртанчаша. Цунна гаьна йоацаш хьаьшашта къаман кечалаш гойташ йола ярмарка дӀахьоргья. ГӀалгӀай къаман духара дизайнерски гойтам дӀахьоргба БартгӀала хьалхарча этаже. ХӀаьта республика ди дездарах хетаяь дӀахьоча мероприяте лоархӀаме дола дакъа да БартгӀала тӀа ГӀалгӀай паччахьалкхен байракх хьалъяр. ЦӀай чакхдоалаш салют хургья. Россера хинна ца Ӏеш, доазол арахьара доакъашхой болаш парашютах нийсса чукхоссавалара йола къамашта юкъера яхьаш дӀайихьар вай республике укх деношка. Укх шин дийнахьа яхье доакъашхоша даьхача толамах чакхе йовзийт Мержой Фаридас. Один, второй, третий, четвёртый, пятый. Оалхазарал дукха сигала парашютисташ бале кхетаде хала дац яхьаш юлаенна хиларга. Къамашта юкъера турнир вай республике пхезлагӀа дӀахьош я, уж республика яьча денна хетаяьй. ХӀаьта лакхера вай мохк бӀаргагу аьттув ба 30 профессиональни спортсмен. Уж парашютни спорта бола чемпионаш ба. Вай цига баьхка хилар Россера санна кхыча къамий пхи паччахьалкхен хьаьший. Стафанов, город Рязань, мастер спорта. На его счету более 10 тысяч прыжков с парашютом. Мел миссел дукха спортсмен парашюта чутоссавенна мара ца хилара, укх гӀулакха чӀоагӀа лоархӀаме ба ха оттам а, физически кийча хилар а. Цул совгӀа, эшаш ба аьттув нийсса гулдаь парашюта. Процесс раскрытия где-то, ну, занимает секунду-две. То есть есть несколько способов укладки. Ну, допустим, есть, в зависимости от скорости падения парашютиста, парашют можно уложить, завернуть поплотнее. Если, допустим, прыжок с малой высоты, ну, производится, допустим, или малая задержка, скорость при падении небольшая, то он, наоборот, укладывается так, ну, то есть там, допустим, есть моменты, чтобы он открылся побыстрее. Есть, наоборот, чтобы, ну, он открывался подольше, чтобы не было сильного динамического удара. ХӀаравар ший парашютага хьожаш, говр баьри говрага хьожаш санна, парашют даькъе дукха эргалонаш я, царех я чоалханерча хьале из хьа ца делуш дуссе парашют ше хьаделлара йола система. Из аьттув хиннаб страхующий прибор бахьан долаш. Если скорость падения до определённой высоты не поменялась, то есть парашютист находится без сознания, вот этот вот приборчик сам автоматически откроет парашют. Так что, в принципе, всё безопасно. Занимайтесь парашютным спортом. Ждём вас в наших рядах. ЦӀихеза парашютисташца цхьана сигале караерзаеш хьалхара парашютах йола гӀалгӀай тоаба а я. Кагирхой доаккхал деш ба вай мехка ер тайпара яхьаш дӀаяхьа аьттув баларах. И для нас большой опыт. Мы с ними наравне прыгаем, пытаемся конкурировать. И вообще обычное даже общение с ними — это для нас большой опыт, так как они за нами наблюдают и нам дают много дельных советов, подсказок и так далее. Самолёт яхье аргӀанара доакъашхой хьахет сигала. Парашютистий декхар да шин дийнахьа 16 чутоссавалар. Кертера да лаьтта уллача Ильк центре Ӏооттар. ЛаьрххӀача датчика хьахьокх парашютист масса сантиметр дехьаваьннав. Массехк секунда яьнначул тӀехьагӀа гӀод-техас сантиметраш табло тӀа хьахьокх. Сумма прыжков суммируется, и по окончанию всех прыжков будет определена самая минимальная сумма, и тот будет являться победителем наших международных соревнований 2016 года. Укх яхьашка хьежача кхалнах зовза ба аьнна ала хала да. Москвера Заварюгина Ольга 15 шу даьннача хана денз ер спорт езаенна я. Цудухьа из 5000-за чутоссаеннай парашютах. Ольга, добрый день. Как дела ваши? Как полёт? Следующей спортсменкой готовится выйти на поле. Погода немножко своеобразная. Елена Локтионова, заслуженный мастер спорта, город Псков. Погода немножко своеобразная. То поднимается ветер, то вдруг стихает, завихрение, турбулентность. Ландшафт не позволяет ровно, красиво, грамотно зайти технично, поэтому приходится бороться. Но это наша профессия. Через борьбу, через тернии к звёздам. Яхье чакхе ергья тахан сарахьа, хӀаьта кхоана хьаьшаша Ӏадика ювцаргья вай республикацара. С удовольствием хотел бы поздравить и поздравляю всех жителей республики. Вот, желаю процветания, побольше хороших спортсменов. Вот. Ну и всего самого лучшего, хорошего. Мержой Фарида, Йовлой Зарема, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.